Nɛrɛ malä kɛ nhiam wëë kä naath diaal kɔn ti la Nuɛr ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th mɛ kä Nuɛr Online TV channel ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyak. Kä jɛ lɛr ɛmɛ ti kɔn kɛ breaking news mi go̱r nɔ bɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Tëëkɛ video mi bɛ nyuak a yɛ kɛɛl, kanɛ ni lat mi daan lɛ rɔɔdɛ. Can video mɛ can jɛ guic kɛɛl mi ni guic bɛ mi tëëdi. Cie dhum. Jani. Aluay, aluay. Ka duɔr ka lo̱k jɔc gä. Ɛ jɔc jɔc. Cɛ jɔc in kä puɔn. Cɛ jɔc puɔn. Ɛ nɛn. Mi cie dhum. Ca dhum ɛlɔ̱ŋ. Jɛnɛn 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 jɛnɛn. Jɔc jɔc jɔc. Te yil yil te yil yil. Ee wa manɛ mɛ maram wecɛ jɛ gueny mɔ. Ka la rap aban kath mɛ dit. Mɛ ben cuɛ ni wä math kä. Aa? Ɛ kɛn ila wa positive gar. Ɛ wa ciɛn puɔn la yɔy na wifi. Ca gɛ ŋa wä gua wifi ɛ a gɔbɛ. Ɛ kä ca bi thurin mi warɔ par. Aa? Wei. Guayɛ cia video mɔ cia jɛ guic nuɔri. Video pay kɔn nɛn a gua̱a̱th ɛmɛ a dhɔr a cual kɛ mɛ Doma Payam right now kɛ kɛn few minutes tin pay wä. Kɛn ɛ 1 hour kɛn ɛ jɛn a thiɛŋ right now kɛ ta̱a̱ dan a car a jɛ gua̱a̱th ɛmɛ so. Ɛn video mɛ mi nɛn jɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ bok kɛn a dhɔran. A dhɔran kä Doma Payam. Jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bok kɛ mɔni. Jɛn la Doma Payam ɛ part of Yiëŋ Payam kä Ulaŋ County. Mi guic kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ a ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ŋäc kɔn jɛn wä na̱k nɛ kɔn kɛ jɛ la ruac kɔn cäŋ nɔ nuääri kɔn kɛ kɔn la target na̱k mɔni. Bɛ la guic kɔn nɔ thilɛ kɔri ruac na dee ri raan thiec nɔ nɛnɛ. Ɛ wut ɛ cɔal kɛ Dollar nɛ ŋum bɛ lɛl ɛ ŋuɛn ɛ wëë kɛ jɛ rɛy wec kä Ulaŋ. Mi ba na lɛ buk ɛn tämɛ kɛ rɛy nhial kɛ wä nɛy ri buk ɛmɔn tämɛ kä Doma Payam dee ɛ ku lät ciɛ cikɛ ji̱ nɛy ri kɔn ti kä Ulaŋ cikɛ ji̱ Ulaŋ. Kä Ulaŋ ɛ part of, I mean Doma part of Ulaŋ. Guic yɛn ɛ di mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Mëë dan ci nɛy diaal nɔ ci lɔcdiɛn tɛɛth i̱ koc wut i̱ cual kɛ mɛ Jacob Dollar cɛ wëë rɛy wecɛ mɔ kä Ulaŋ. Ɛn ɔ cua jɛ welcome tɛɛth lo̱c nɛn diaal bɛ ruac na ŋu mi ci tuɔɔk. Mi lɛl na lɛ bok kɛ jɛn tämɛ kɛ rɛɛ nhial cikɛ mɛn liŋ yɛn mɛn kä dee kiɛn kɔn duec kɛn kɛ bɛ nyɔk mi ŋa̱rä jɛ ko̱ bia nɛn. Ɛn ɔ kiɛ bia ŋa̱c mi dan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛ. Kä ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ right now. Ɛ mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ. Di yɛn dee kɛ di yɛn kɛ liŋ right. Aywa so kä dee ti nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ. A jɛn ko̱r dan mɛ lat kɔn nɔ nuääri na̱k kɛ kɛ. Kä thilɛ ram mi mɔ mi diɛɛr kɛ tek jɛn special nɛy ti kɔn la nuääri politician kiɛ siasin. Ɛn kumɛ Kiir Mayardit mi guic kɔn mɛn tɛm lan nɛ kɔn la ka bo̱kɛ ti ɛn nɛy ti guic jɛn ɣöö thilɛ luɔt you know. But bia ŋa̱c ɛn ɣöö target kɛɛl i̱ go̱r in jɛn ba nuääri ba kɛ näk. Ɛ reason mi ce̱tkɛ nɛmɛ mɛ na̱k kɛ nuääri jɛ mɛ go̱r kɔn ca̱r. Go̱r kɔn guic mɛ gɔaa. Okay. Go̱r kɔn dee kɔn dan thiec ɛn ɣöö nuääri wä kɔn i̱ dhɔrɛ mɛ ɛ Doma Payam. Dhɔrɛ Doma Payam kä part of Yiëŋ Payam kä Ulaŋ County. Jɛn gua̱a̱th dan bok kɛ nuääri kɔn thi̱n. Cɛ mi liŋ yɛn mɛ tɛmɛ diɔ̱ɔ̱c liŋ yɛn jɔw nath. Tekɛ thi̱n mɛnɛ mɛn tekɛ thi̱n mɛnɛ gaat. Ba kulɛ lɛl ti gua̱n mi nakä nɛ kɔn thi̱n. Jɛ rɛy nhial lɛ niɛn mɔ gua̱a̱th mɔni. Mi tɔɔr a liŋ, mi tɔɔr a liŋ juny mɔni. Jɛ rɛy nhial ɛn mɔni puɔ̱nydɛ. Jɛ rɛy nhial. So gui yɛn ɛ di gari. Gui yɛn ɛ di. Ɛn kumɛ Kiir Mayardit ɛmɛ. Mi näk ɛ nuɛri thi̱nɛ. Bia kulɛ nɛɛni di, bia kulɛ gui̱ci di. Ti yɛ rudun di yɛn nuɛri. Mi nɛn yɛn mi ce̱tkɛ ni mɛ ni ɣöö na̱k ɛ nuɛri kiɛ bök ɛ kɛ. So right now ci bi lar rɔ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ day lɔr ɛ baŋ. Nɛ mɛ ci lɔ ci day. So liŋ yɛn ria̱r, I mean liŋ yɛn wieri nhial temɛ. Ɛ Doma Payam right now, part of Yiëŋ Payam, kä Ulaŋ County. Ɛ jɛn ca bök ɛ ni kɛ rɛy nhial. Nɛ nɛn yɛn ɛ gɔaa liŋ yɛn jɔw nath. Kɔn ci kɔn bi feel lo̱k kɔn i̱ thilot kɛ kɔn la kɔn ram bi mɔ bi kɔn näk run la kɔn a liak. La guic kɔn ɔ. Ɛ nɛn dee tɔ. Mɛ ben cuɛ ni guɔm a thɔkä. Oh my God. Ɛ Doma Payam, Doma Payam jɛn, cɛ duac kɛ mac jɛn. Duac jɛ mac kɛ rɛy nhial. Duac jɛ mac kɛ rɛy nhial jɛn nɛn yɛn mɔni. Ɛ wa ciɛn puɔn la yɔy na wifi. Oh. Guay, guay shit kɛ mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th mɔ already, bi kɔn diaal te ŋäc kɛ dhɔran mɔ, ca buk. Mɛn ca lar gua̱a̱th mɛ wa ci kɛn ɣɔk da̱ŋ rɛw diɛw cir mɛ ɣɔk da̱ŋ rɛw ca lar ni wä ca muc kɛ buɔt gua̱a̱th dan ci riɛk ci tuɔɔk thi̱n. Cir mi ɣɔk da̱ŋ rɛw nɔnɔ. So mi ci nɛ mɛ mi tuɔk ɛ tɛ thɔŋ mi. So wa bokɛn kä bokɛn nuɛri. Ɛnɔ bokɛn nuɛri kɔn in te kä dhɔr mɔ mi cual kɛ mɔ i̱ Doma Payam. So dee kɔdan kulɛ thiec in wun ɛn wut i̱ cual kɛ mɛ Jacob Dollar ŋum wëë lɛr in rɛy wec kä Ulaŋ. Kä ba na bakä lɛ wee bakä lɛ wee bok. Ca la dɔɔ ca muny ɣɔk da̱ŋ rɛw ca muc kɛ buɔt ɛnɔ thilɛ ram mi mɔ mi ci buɔt ci jek kɛ jɔwdan ca la dan. Let me take another report. Ɛnɔ but kɛ report ɛmɛ mi ca jek kɛ tɛmɛ right now mi ku kɔlɛ ben live kɛ jɛmɛ. O ca muny ni la ca muny ɣɔk da̱ŋ rɛw kɛ buɔt kiɛ ca ɣɔk da̱ŋ rɛw ca bar kual kui̱c ɛmɛ kɛ ɣɔk ti ca näk kɛ livestock tɔtɔ walɛ ŋuŋ wudä but full report dɔŋ bi kɛn kulɛ lat yɔ. Ban ruac kɔn tɛmɛ riɛk kɛ dan tuɔɔk rɛy wecɛ mɔ rɛy dhuaran kɔn nɛy ti kɔn cual nuɛ dhɔr cual kɛ mɛ Doma. Tanɛ kɛ ŋa̱th ɛn ɣöö kumɛ Kiir Mayardit cɛ kɔn bi pardon cɛ kɔn bi pɛl. Liak gi̱i̱ walɛ ciɛ liak, mat ɛ yiëë ni diaal ɛ tɔ̱nɛ. Nɔ tëëkɛ nuɛ̈r la guic ɛn ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit gua̱a̱th mi mɔ wakä mi na̱kɛ nɛɛkiɛn. Ci kɛn diɛɛr ca rɔ thiec ɛn ɣöö what's the way out for us as Nuer community. Just lɔcdan ɛlɔ̱ŋ kɛ ti diaal ɛ tuɔɔk ti kɛ ɣöö ci kɔn rɔ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ kä nɛy di na̱k kɛ kɔn. Duŋ mi la kɔcdan ɛ kɛp cuɔ̱ŋ ɛ tɛm right now, I think ti diaal dee kɛ gɔw. But ti diaal ci kɛn bi gɔw koc ci kɔn raan luäŋ kɛ mi kɛp kɔn raan cuɔ̱ŋ kä gɔaa raan bɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk bi rɔɔdɛ dhil kap cuɔ̱ŋ kä duŋ raan mɔ. Bi guic ɛn ɣöö ɛn bä wetdi. Your direction naan bi wä kɛ jɛ bi̱i̱l ɛ guic ɛ la ji̱n. Ci bi guic ɛn ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r jɛ ram mɔ mɔni ci cɛ gɔaa. Ma ji̱n bi dhil ti kɛ nyiŋ ti bi guɔ̱ɔ̱r la ji̱n koc ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi naaw nhiam kɛ jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. But mi la kɔn ɛ guuri Kiir Mayardit mi nɛ kɔn ci ri mi ɛ Jacob Dollar ci bi nɛy ri ŋuan ca jɛ guɔ̱ɔ̱r, ca jambasni ci naari wi̱i̱ cari. Lar jɛn ɔ ci kuäär Jacob Dollar cɛ ben ɛ governor. So nɛ mɛ ciɛ cuɔ̱ŋ kɔn ram mi ci mi jiäk lat ala jiök nɔ nɛ mɛ ciɛ lat mi jiäk ci nɛ bi dhil supporting. Ci kɛ jɛ rɛ nhial ku kɔn nɛn tɛm bokɛ ni. So ŋäc kɔn ɛ ci mi gɔaa jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ very bad. Ɛn ɛ bi kɔn ran bi kɔn ɛ support ram mɔ mi näk kɔn. Mi lät kɔn jiäk. Ah? Go̱r kɔn ca̱r. Go̱r kɔn guec. Kui̱cädiɛn banɛ wä thi̱n. Go̱r kɔn ti diaal ɛ ti. As a Nuer community, go̱r kɔn wä ba raan ŋa̱c ɛn wä kɛ kɔn ŋa̱nɛ. Muanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl bi kɔn dan yik, bi kɔn ŋa̱c ɛn wä kɛ kɔn nuɛri. Den rot dan kɛp kɛɛl bi kɔn muk a den lät rɛ community dan. That will be the day bi jɛn suffering ɛmɛ kiɛ cuɔ̱c ɛmɛ jɛn bɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ ɔnɛ. Ɛn ɣöö ba kɔnɛ bokɛ ni ciaŋ nɔ thilɛ mi gɔaa mi lat kɔnɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ɛ too bad jiäkä kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ mi bec bec. Guayɛ, jɛn mi go̱rɛ nyuak kɔn kɛlä ɛn bɛ nyuɔ̱ŋ mi dɔ̱diɛn ci tuɔɔk yɔ bɛl ɛ lat jɛ yɔ. Thank you.